Sang. Tua hi nangin nu le pa kipana pen hi ipi bol le nati a? Jinei vang ka phal hi lai. Thil dang dang ho vang chu ama de ka phal na lai. Chan gei chu hi. Ka den, a kithanum pen jinei le phal lo lai pi te re. Ang jinei phal ai jinu thu thu ki te. Kei jong ha jong le ka nga de la dai tai. Ibola chu ka do ma nei le hi na ma ham, ti chu ka sei jong. Hello guys, welcome back to another video. Tuni hin Henu toh hung kimuto kit lhon tan. Kimuto sa jong na tu hin apat na pen handshake hung bol lhon hung. Ka kipah e. Ama hi milak tah ahin na, milak tah ti ran chu kei a dinga alak pian ahi tan, sana sanga jong alu pian ahin na. Tunia hin khulanga ahung dan ho thu ho na, neokhat hung dong ka tin na. Chule, in lang ho pha pha nam ti ho chu kong kihoulim hung dei ven, nao ve na, memorial time a chu kibol dei ven na. Ano jani a mo man hung a chu na la la. Ka la le. Ai le gari an hung to a chu na. Na gin cha sanga gamla na sa inai na sa? Ka yar sa lampi cha nom bo bi. Ama ti se ram, Lamka ka hung um a pat na na. In vilna patna pian jong ahi nalai in na. Jia chu video sip lo le chu mai ka sa na. Chule no han jong kei ni um chen jong ka le avan num lungsa tah tah um jia chu ka hin sip lhon thu ahi in. Ma chung chu a kipa thu ka hin sei in chule. Ai le han no, tua ko o ja ho na. Ti sei na, i buipi ho, ai ngailu ho ko ngai ipi thu na sei nung um nia khat hung sei tong. Na ngailu ho jouse chunga kipa thu ka phong in. Pathen in amaho jouse a khopi cheh hen lang. Hi sanga ho jo le thi pha jo. Thina le hetna Pathen in pe be be hen lang. Ngailutna nei tah a bol a toh ho hi. Alemin Pathen in amaho a dingin koi ti, ti hi be hen lang. Damna chang hen. Kipana molso jing u hen kati nom e. Tua chu laiya Henu a kon in kipa thu seina na, ei ngailu ho chunga jong kipa thu ahin sei ta in na. Comment a jong hi adang dang na Q and A na bol thei kisuhtup kan le ta chu na bol ji thei hi ji chun na dei dang na sei thei ahi in. Kimuto lou na, kei a dinga chu sot behseh nai poi in lang ka hung kut ma pat na chu tua hi. February a kong ahin na, February, March, April, May, May ahi nalai in na, lha thum ham khat ahi nalai in, ahi vanga chu kingai mama jing in, nu khat ahi na chu kingai mama jing in, ji chun, a no an jong, na hin tosot jing bin na, kingailut na hi pun bi a sa jing u tin na. Ai le, hano, kei hi na, hunung le ipi kahung hi din na dei a? Tiran chu na, nang ga agel dan a kati bou. Ipi tabang chapang hung hi le na ti am, ai, chu chu na. Na sei pi le. Mihem hi na hi deisah tamtah na um in. Ai, banga i deisah tamtah um jong le, mi Pathen lunglhaina ahilou le, i deisah ho la kichang lou lou. Hijeh chun Pathen lungdei nahi a, na deisah ho Pathen napeh ding bou kati. Sa, chu le, Pathen lungdei ho la ha mama hin na. Leiset chunga dinga Pathen lungdei ho hi ha mama, ahivanga holtoh te dinga chu numa num kit ahin na. Amasa jong kasei nai, kei hin leiset a hi koima kakichat talou, Pathen pa bou hita kakichat hin na. Tidan chu asetna agel ding ahipoi, ti sei dan Pathen thahat dan chu kahin sei nom in. Tua chu Pathen lungdei, ipi natin nom sei dan Pathen lungdei a. Pathen lungdei nahi thei a. Na lunggel ho jouse Pathen na suhbulhit ding bou kati. Ama chun Pathen hi apatna pen a koi le ti hin na Henu chun. Chule tunia jong hi ama hin, sa me kaha ne kha ve lou jeh chu. Lha khat na ram pia ram ti hin, boiler na i kan gep pi in. Ka kipah mama jingin, ama jong a china jousea Pathen in hung panpi in tin na, a bolna jousea, ti se dan, a lalkan jong na Pathen in hung panpi in tin, a kidamna le na jong ka hin tohbom jit lan le na tohbom lam, na tohbom lam jong le ina vet doh ahi. Ai le, a no tua na. Nang, na nungah lai, na neo lai a pat na hi, mi numsa a hung pi nai, ele mi genthei a hung pi na, ka sei to. Kei hi hile, ka genthei dan hi, ga lo thei a ka na genthei hi. Ka neo lai in, ka pa ni thi ta. Numei ni seh seh na nei hon hi. Hiche jou va hin, pasal ka pa chun pasal ana nei lou jeh in genthei tah in ka pu te na ka hung khosa in. Ka pu te na kon in ka hung ji nei in. Genthei na hahsatna ka pu te no in lungset in. Genthei, i lungthim a chu chaga lungthim chu kikan jeh a chu genthei kisa hin. Amaho jong i lungset dau hi dih pon. I lungset mama uvin. San ka hung ji nei in, kum phabep jouvin, ka ji nei na a jong nom ka sa dih pon. Insung mipa toh kilungto lou jal hen genthei na sang tah tah ka na thoh in. Hijongle, Pathen lungsetna ka chang in, tu hin gochin chate kineppi thei ahung um ta in, adih in jong. Sasang hin, ka hinkho hi, kilesa in titi hi. Sei ahin ngaito peh jeh hin, ka kinem in. Oja ho, ahilou le, u le nao tamtah na ngailutna ho jouse hi. Aman jong angailutna bang bang uva hi themjilna lam hi henlang, ipi lam hi jong le subulhit teitei ding ti hi alunga um jeh in, ama chunga hin ka kipah in. Molso tei inte, ti ahi. Pathen lam jong ahol jing ding ka deina, kan sei masat na hi bang a chun. Tu hin ama chunga hin ka kinem mama e, ti hi kan phondoh ahi e. Kan ha. Henu a kon in na ti sei lam. A story neo khat jong mi numsa jong ahi dih poi genthei ta chu. A kei jing jong hi ama genthei na het jal a chu na, kei jong hi kihambol ka hi in. Ahivang chu kihambolna chu mi lah a so le le mi jong ka hi dih pon na. Ahivang a chu khonung le aga hung um hen ti hi ka hi in. Kei chun adang jong ka ti poi in. Sum le pai, i talent ho ipi ho hi, khat te jong le, sum le pai genthei te kihi jeh in, sum le pai kinei masa le, hiche ka lungtup ahi in na. Hijeh chun, henu jong i kineppi mama jing in, ama feeling ding dan jong chu het diu ka tahsan in na. Hijeh chun, ama jong i kineppi na ba hung umdoh theina ding in, aman jong taona in geldoh in tin, chule non jong taona in geldoh jing uvin lang. Ahile question tabang a che hi jeh u chun question khat na hung dong kit in ka tin. Ahile hanu, kei hi among mong a chu nasei ka ngai behseh lou ran, ka ngai behseh lou vang a chu angai ran um ta na, angai ran a chu ka gel tau ta na. Ahile ka ngai, nang angai na ti lah lah na, ipi thu ka ngai pen, na kipana pen ham. Nang ka direct na, kiging lou pi a kan doh hi na. Che, ka sei to. Ka thu na ngaina pen hi. Pi lang kai hi. Na kipana pen hi pi him. Abul la pen a ka kipana pen hi. Amasa pen pen Pathen a na kingai hi ka kipana pen hi. Ava Pathen a tah na, a second na ipi ham. Nang bana Pathen a na kingai jeh a chu nu le pa sei, themjilna lam hi hen lang, ipi tohna lam hi jong le na kiseina jouse na dalou jeh in. Na chunga ka kipah e. Chu hi na. Ahile, insunga ringa hi na, ti sei lam ka neo a pat na ko, ka u te toh ka kikhih dan, ka kikhihna um am, ka unique na ti dan chu na, ka kikhihna hi hung um am, ka sei to, in kihe thei lou na. Na u te toh nahung kikhihna pen hi ahile, na u te hi chapang la chu mihem chu kichep jong ngai ahi. Nang jong chun ngai jong le chun abih khen na khat na na nei to pen. Na neo lai hin tup khat hin na na nei to pe in, amasa pen pen in lam lang hi na na tup min. Abanin lasa nan tup ki min. Mi bong in thi mi tong le lasa chu ngal pil in ana sa in, ane wa pat hin. Chule ama hi se an ngai dan chu mihem ei ti ta lovin mihem dangin chi hin bol lo ati jong le leng doh jat na a talent khat ga su ta bong din mun khat ho ani ane wa pat hin. Lam a hung thanop na ho chu Kol lam po, ahilou le English lam ho po, khun ana thanom in. A sikul lam va jong, ama chu hung din doh po po le, khut koi to, khut pe to, bang se na so ji in. Koi bep se ho mi ti le, ama ahung ding doh ji in. Hiti chun ana um to pe e, ti hi mipi, mi a ve ho jouse het ding a kan sei doh hi e. Tu kin ka hin dong dong jing in tu in he nu phat na pe te na kei pi doh nu mam ti ja ka hung ki doh tu hung he. Ai la ma phat pi pe. Ale ta hi sang. Ta hi nangin nu le pa kipana pen hi ipi bol le na ti a. Nu le pa kipana pen ni hi kei gin cha da na vang hin na. A le lam khat na chu thil ja kai chu a chom chom ta jong le, eima deisah chom ahin na, nu le pa deisah pen chu ipi ham ti le, nu le pa deisah pen dinga ka ginchat pen chu ahile, Pathen hou kihi jeh chun na, Pathen a hin kibulphu masa pen le, ti khat ahin na, nu le pan dei in tin na, aban le, adang jong chu adei chu ipi ham, aban dei chu ipi ham tia le, khonunga amaho kineppi na banga na, ahung han lang u ipi lang phat le, sum le pai, service seh seh, talent seh seh, chom bia um ta, sum inei bol bol a jiji um ahi a chu na, sum le pai themkhat nei na, mi tobang chu hou val lou le ti ho hi na, dei le na, kilom kasa na, ahivang a patna peng a vang chu Pathen hi hile, nangho deisah hinte kati, ipi ti a. Ahile, nalu ipi ham a result pian lo a sei talo, nang ka gel chu. Bible in, amasan ama gam le chonphatna hol masa. Chuteng chuchang se chu nakipe ding ahi ti jeh in na. Ama gam le chonphatna chu ihol masat le. Thil ijakai ho jouse chu Pathen a kona chu aumlou khat cha umpoi ti ahi. Ati e na. Ahile, tua hin kei phat na hung hi kit ta in na. Tua hi ken ka doh nom chu ahi a le, lekha simna lampang hi, nu ten chate ichan gei a ngailut nam na. Ichan hi sim jou le ti hi, nu te hon na gel dan lo, ichan gei sim jou le na ti a. Kei chun tua hi BA na hi in na. Kei chun nang kom a kana sei ji. BA bon na chai thei a le, MA gei a na sim le tham kati, kana ti le. Kati ta lo da ma na ti. Hiche lampang vang chai le, kei vang chu la sotna thei chan kigan thei jong le kisol le ti hi ka dei ahi. Hijongle ama in ipi lama lheh khanna hi ani ahi phat hin ka kinem lal dih pon. Lheh khan khan te ama lunggel khat in che nante ti hi ka tahsanna khat ahi jeh in. Ka sim be ding ahi ti jongle gan thei jong lang ka sot ding ahin. Sim be tapong hi ti lama ka che dai tai ti jongle. Jinei vang ka phal hih lai. Thil dang dang ho vang chu ama ding ka phal nalai. Chan gei chu hi. Ka den, a kithanop pen jinei le phal lou le ipi ti le. Ai ha. Ki sei le, le bol ho kha sei le. Ka kinepna jouse van tham jo la leng mang tai ti chu ahi. A jinei thanom toh kilou. Na thanom ham mai le. Ka thanom nai. Chu khat tali chu, nangho thu thun kinu hi, ta hung chu dei pha le jinu thu thun ki. Jinu thu thu a masanga chu, inu le pa thu hi ngai ding ka thanom in na. Ahivanga, tu ho tobang ka jinei le ka nu le ka pa thu, a palai a ka pan thei lou ding ahin na. Na khat a sei langa chu na heta chu ki ni, i jinu thu dai ki, ahivanga, mature dom a hung kijinei phat le chun. Ti sei lam thu hi, apan lai apan nan kei hi chu. Inu sei la phat na, iti phat num chu si, hichi ding chu, kei jong ha jong le, ka nga de da dai tai. Ai le, iti phat le, kei hi ji nei le ni ti ham. Kum ijat nung ham. Nang ga dei sa. Kei vang chun, ha sa le jong le. Kum 30 tabang vang nga ro le kati. Pasal a ding e. Chu chong hi phat le. Tua sei banga chu le khan nei hi nu le pa. Aji to akala, anaote to ka a. Aute to kikah hi, hin dan, hin hen te tin ka tahsan e. Chu chu na. Ai le, tua hi, thil khat sei lang na. BA, class 10 ka sim masang a chu, class 10 ka sei sei le, dongma nei ri ka na ti na, ka nang na lung ka na va ji chu na. Nangin, nang kigel gel he na ti ji na. Aban na 10 ka hin sei a, ti sei lam, ka sei kit le, 12 tari a ti kit na. 12 ka ti ran chu na ka sau ran chu na. Aban na 12 kan sei le, BA ho, na lung chapa, na chapang val na lai na ti lai chu na. Ai le hi chu chu, ipi ti jat na na nei ham, i bola chu, ka dongma nei ri hi na ma ham, ti chu a sei o. Mihem hin a, ji nei khat hung hi phat le, lungtup kiti chu mol so jo na um lo. Aji chu. Tua chu i lo dongma nei ri na. Dongma chu i nei a hi le. I lungthim chu, aman ka gel hi be ti jong le, lungthim atam jo chu aman a kai mang de. A ngailutna khat pa chu, hung gam man nia ni kho um de. Aji chu, mihem kiti chu i lungset khat chu hung phat le. A numei in jong, a ngailutna chu phat te na an sei phat le, pasal hiu jong le. A gel u a chu hung hi ding. A ti la na kigel nau chu, kijo nan te tiu jong le, a jo lal na ni kho, a pal jo lo nau ni kho chu, numei jong kisei doh thei hi ti hi. Hichi kichat na a chu, dongma nei hi lai ka na ti. Ai le, tua jong kei ka le ka phat nai lo na. Phat nai lo. Ama ai pi he as, i nu te hi ha ran nan ni, mi a chapang mu mu jing un na. Kihan bet but te jong le, amaho le ngai kichapang pang jing tin. Aha, aha, ei vang amaho jong, eiho de gial ja jo seu jong hin tin na. Het thim chu um mama jing, ei vang a che ke he. I thei han lang phal na hi na. Ipi te le ka ti thim e. I phal lo na chu kho poi na. A sei sei ka ngai ding, a sei sei ka ngai ding, ai vang a. Kei jong ka dei pian pian ka lhun na ka nga chu pan a hin la ding hin na. Ai le, tua hi khat hung dong kei nga te nan lo. Na toh ha dan le lekha sim hi a kihi dan na, ka ti dan chu, na toh nga hung kiva le na. Lekha themkhat hung sim a, na hung an toh jong le na. Ipi a kihi na um am chi. Na tong a, lekha thim a na tong le na, lekha thim lou a na tong. Lekha thim lou a na tong kiti hin toh dan jong kihe thei lou. Ajeh chu keiho hi na tong mong mong a ka hung hin u hi. Toh dan ka thim pouvin. Ipi ti sei dam, a umsa jing jong hi, a chena ding a lampi hi kihe pon. I mu pet le ta chu, kisumang jing, kinemang jing ahin. Lekha hin sim jep kiti hi, ama lampi jong abang thei peh in. Hichi a chu, kigan thei le jong le, chate a ding ahi. Nu le pa hi thing ama kipang ahi. Achu, ama gu kiu hi louvin, asim lou ho jong sim doh, asim lai ho jong sim doh tei tei a, asim ho jong tup le doi a hinkho na man tei tei a nu le pa te kan thei na ho hi, na ho a kona, na kile doh thei, na thei tei tei ding a. Tua khangthah ho, lekha sim lai ho, numei hi hen lang pasal hi jong le. Na bonchauva pan na la diuvin. Huchin Sasang gu kiu hi louvin, adang dang hichi video na ve ho jouse hin lunggel nei tah a hinkho na man cheh diuvin. Chin chate ho, sim lai ho jouse kahin tem kit uve. Ahile tuhin video chaichaina lam na ngaito tau hite na, video hung sao jot ding tahin, video ana ve jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Ahile anou video chaichaina lam a hin na, nangin ahin ve ho chunga kipa thu, chutah le ahin ngai ho chunga kipa thu sei o chaichaina ding. Hiche video, Sasang video ana ve ho jouse, nabonchauvin nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, nabonchauvin Pathen in tamtah in namalsom cheh tauhen, kakipah e. Ok, bye bye tao na. Bye bye. Achu e, achu e, chuang he. Kila tu chu. No, ikhat lha phat talou mo. Lha thei talou ni he. Sa kaneh kha lou jeh a kanu in tunia sa eichoh peh a tua hi. Kaumna mun tah a hung a, hung kan giap sih ti hi tua hi. Nasa hi. Dia vo. Wow. Wow, wow. Lamka a hung na patna tian tabang he ti. Hung kha nailou ti. Wow. Dom thei di nang hi. Chi khut nau ni bol nam no pu nau. Japan hi he ni. Na. Chu le heu ni. Amin ta i lu hote. A flash light hi va thei le na. Pha thei ri hin a. Ho po in. Amin ta e chi hi he. Tunia kanu in. I kanpi chu ahi e. Chi hi le. Ama ahi e.